Nadejda Koçanji 30 yıldan zeedä gagauz dili hem literaturası üüredicisi işleer. Bununnan bilä, her gün uşakları taa başarılı üüretmää hem havezlendirmää deyni türlü enilikleri aarêêr. Beşinci-dokuzuncu klaslarda üürenicilerin gagauz dilindä söz ilerletmesi, psihologiya hem pedagogika temeli problemasını derindän kendi doktorluk dissertaţiyasında açıkladı. Yolum uzunuu 6 yıl sürdü: 4 yıl üürenmäk, 2 yıl da, deyecez, korumak vakıdı. Ama pek meraklı bir zaman geçti. Havezimi, deyecez, üreemi bilim uuruna açtı bizim saygılı baş liderim İvanna Dmitrievna Bankova. Önündän geçendän o getirdi beni bu yola, o koydu, dooruttu bu yola. Bütün 6 yılın uzunuunda barabar canabisinnän biz erleştirdik konţepţiyayı gagauz dilinin ilerlemesindä, erleştirdik te o metodları, tehnologiyaları, te o uurları, angılarını lääzım mutlak esaba alınsın ki uşaklarda, üürenicilerdä olsun haves, olsun istedik, olsun becermäk ilerletmäk kendi sözünü. Dissertaţiya aaraştırmasında Nadejda Koçanji söz ilerlemesini psihologiya hem pedagogika tarafından açıkladı. Avtor nışannêêr, ani söz ilerlemesi diil sade türlü metodikaları kullanmasından, ama uşakları havezlendirmektän, üüredicilerin hem ana-bobaların desteendän çekiler. Google formada anketalamak oldu da bän kattırdım Tomay liţeyindän uşaklarını, liţeydi o zaman, şindi gimnaziyası, Baurçudan, Beşgözdän, Çadırdan, 180 üürenici katıldı da, deyecez, hem onnarın analar-bobaları. Onuştan söz durumu belli oldu taa o zamannar. Sora bän kendi kolegalarıma, şükür deerim onnara, ani yardımcı oldular, verdim o itemneri, o sınışları, kimi soruşları, kimi dialogları, angıları koyulu eklentidä dissertaţiyanın, ani onnar da kullansınnar. Aaraştırmanın çıkışları okullarda gagauz dilini üüretmäk proţesini taa başarılı gerçeklemää temel olsunnar yakışaceklar, sayêr Nadejda Koçanji. Öncä şükür deerim bilim aaraştırma merkezinä, ani öncä onnar nicä bir yardımcı üüredicileri çıkarıldı. Onuştan var üüredicilerdä bölä kolaylık, herbir okula verildi bu kiyat, bu metodika da teklifleri. Onuştan kim isteer, istediin varınca bulsun, varınca çalışsın. Doktorluk dissertaţiyasının temasını aaraştırmak hem korumak bütün pedagogika ortamın ilerlemesinä destek olacek. Avtor nışannêêr, ani dissertaţiyanın maanası gagauz dili sözünü ilerletmektä hem milli kulturanın kaavilenmesindä paasız. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.